Ju ju, bondona janang Priyopal Bhantere. Mo nangan ole Chandra Kumar Chakma. Te ama adamo nangan ole Bhaibonti Bhaisora, district ole Hailakandi, state Assam. Te PO PS ole Ramnathpur. Te ibeni ikkunu je iyeni degitte sini je wallani, ei je ekko hal barotte, ibeni sompurno amar Priyopal Bhanter darai hina hoide iyeni or. Ami hina hoide sidi lega legi gocche, Bhante sidi legi diye. E sini ami hina hoide obije obije padene ikkunu amar hina hoide soranot hina hoide halbat ekko or bortomane. Te iyot hina hoide ibeni concrete pele dondi, te rod pele dondi, ibeni sompurno ikkunu amar hina hoide ham soler. Te aro, aro mujungedi hina hoide hi ham age, sini ami hina hoide guribong. Bhantere jane jane, Bhante sebeden te hina hoide amare sidi legi dibo, sini ami print guri signature mari pore ami padebong. Te ibeni sompurno ami upobhog guritte amar Priyopal Bhanter darai hina hoide iyeni ami per, lega legi gurir ami bekkune adamme milinei. Te hoda dora docchegunne hina hoide bekkune ami ei je gari pottan hina hoide iyen je baneye, bekkune adammeyo miline baneye, ami ei je iyen wallan hina hoide halbatto boner sompurno amar Priyopal Bhanter darai. Ei current-an peyede siyeno ami Priyopal Bhanter darai. O je indi degede ekko PHC, se PHC-bo hina hoide amar Priyopal Bhanter darai hina hoide ami iyeni upobhog gurir. Te Assam Assam ma hone hudu ago. Te bekkune ei video-bo denede, te bekkune jagi udo, Bhante hoda doro. Te ta hoda duri duri bekkani hina hoide goro, sidi lega legi goro, hudu hudu padebong sini Bhante hoi dibo, te ami sedokke guribong. Te bortomane dega jar hina hoide amar ei je ham salu oye, te ittur honeo hina hoide mo hodan thum gollung.